Ña, shinakpi, Eulodia, cuentangui kay ñawpa cuentamanda, mangallpamanda. Ña. Mashti, shuk warmi pay churiyuk ashka. Chi churiyuk akpi paypa churiga shuk warmita apin. Chi churi warmiga mana awanata ushak ashka paytaga. Kay mangallpata mana yachak ashka awanata, mana ushak ashka. Chi chasnaypimi ista tukushkawna. Ista tukushaga ayuranti warmikunaga ashka ashkawna. Chasnaypi paypa mamaga ña, pay kariwa mamaga, mashti, ña riushkawna ayurantikunawan. Chi riushkaypiga payga ña, maytata riunkichi, mama, nisha ña. Imaraykuta yachana munanki? Imaraykuta yachana munanki? Imata yachak asha yachana munanki, nisha, nisha. Chasna nikpi chun tukusha pay sakirisha. Ñukas washa rishalla, nisha. Payga payna rishka washa, washa allima shamusha, uyasha, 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 chakita rasha shamun. Chiga kasna pugruy ajay, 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 uyasha. Chiga payga chasna mitikusha ruya sapi tiyaw. Chi tiyawsha, mangallpata surkunga shamushallatan kayguna ñukata umasha shamuushkawna, nin payga. Chiga chasna nisha pay tiyaw, tiyawshka washa payna ña chi washa rin, mangallpata surkusha. Ajay, ajay, uyarikuna ña ñambita chun uyarisha rishkawna. Chi washa chun uyarisha payna rishka washa una nishnata tiyawka payga shamushkaya ña, itsa itsalla rikusha. Shamushkay rikukpiga, mangallpata kasna shitasha sakishkawna kasna. Kasna shitasha, kasna sakishkawna mangallpata, kasna, kasna shitasha, payna chi mangallpata apakkuna. Chiga pay itsalla shamusha rikukpi, animal, nishkaya, animal karishinakunaga mana sumak mangallpata apanawn, nisha nishkaya. Ñuka mangallpata mana sumak rasha apanawkpi, karishinakunata ñukaga yumingashami, nisha nishkaya, mana sumak awangawachu. Kaykunata kasna tata shitasha rinawn, nisha nishkay. Kasna nisha pay yakuma, kasna yakuma shitasha, kasna rimarisha. Chiga pay chimanda chi warmi shamusha. Ali shamuy, nisha nishkay. Mamaku, nisha nishkaya, kandachu mana awak, kandachu imaraykuwas mana valik nisha rimay tukunki, mamaku, nisha nishkaya. Shamuy, mamaku, nishkaya, kuna. Chiga chasna nikpi, aja, apamama, nisha nishkaya, ñukata mana awak killa nisha rimawak anun, apamama, nisha nishkaya. Shamuy, mamaku, nishkaya, kunan entero mundotan uyarinki kanga awasha, nisha nishkaya. Chiga animal karishinakunatan piñariurani, nisha nishkay, mangallpata mana sumak rasha apanawkpi. Kunan shamuy, nisha nishkay. Chasna nisha, kasnay shayachishkay, shayachisha ñukanchik awana wiwishkuwanga chak, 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 kay makita waktashkay, kay ishkandi makita wiwishkuwan waktashka washa. Kunan makita kasna ranki, nishkay. Chasna nisha maki pundanda pukushkay. Kunan kay wiwishkuta kuni. Paynamandas yali awak warmi tukunki, nishkay. Tinajata awashas kay rato, kallanata awashas kay rato, mukajata awashas kay rato, wasita tapachinki, nishkay, kanga awasha. Kunan paynatas vinsingami rawnki, nishkaya. Ama cuentankichu ñuka kanda kasna kushkataga, nishkaya. Kunan ñuka awana ursatan kanda win kuni, nishkaya. Ama cuentankichu, masna machasha tiyarishawas ama cuentankichu, nishkaya. Cuentankima pakta machasha, nishkaya. Imata kasna awak tukuranki, nishkaya. Ñukalla kasna awak tukurani nisha rimanki, nishkaya. Kunanga surkuy mangallpata, maki mamaku, nishkaya. Ñukami kuni kay mangallpataga, nishkaya. Mangallpa pugruy shamushaga tapusha, amuta tapushami apana an, nisha nishkaya. Animal karishinakuna kasna usu usu apasha rinawn, nisha nishkaya. Chiga chasna nikpiga payga nishkaya, ari, nishkaya, apamama, kuway, nishkaya, kampa mangallpawata awashami, sumak rasha awasha kampa mangallpawata, nisha nishkaya. Ña, shinasha apay, nisha. Ña kushka payta ashanga urkuta, ashanga urkuta rasha kukpi aparisha rishka pay. Chi paypa kariwa mama rikushka ashangata aparisha rikta rikushka. Chi rikusha nisha, pacha, nishka. Kunanlla shimi pungara tukunga rawn ña mukajay upisha, nishka. Ya. Kapis hasta que allita yachan, nishka. Ma, kunan awangata rawn kay warmi kasna astagrisha. Chiga payga mana ima shuk shimitas rimashka. Tiyarika mukajata awashkaya, tiyarika kallanata awashkaya, tiyarika tinajata awashkaya. Wasita tapachik ashkaya ña, paynamandas yali awak tukushka, mas wayra shina. Tukuy runa mancharishkawna, imawatas awak tukuranki, tukuy tapuushkawna, mana cuentak ashkaya. Mana cuenta. Chasnami cuentak anawn chita ñukanchik rukukuna. Chi ruku mama, mangallpa mama o mangallpa Mangallpa mama. Paypa dueño. Amu. Paypa amu. Chiwaraykuta tapusha apana an ya, mana yuyayllawan, kikinuka mitsak apamamaga. Kuna tapunki kan. Ña, maki, apamama, ñuka kanda yarishami shamuni. Kampa mangallpa wawata kuway. Ama mitsawankichu, apamama, ñuka sumak churashami awasha, illakta awasha. Kuway kampa mangallpa wawata, ama mitsawankichu, apamama, apamama. Kuway, kampa mangallpa wawata apawni, apamama. Chasna nisha tapusha apana, nisha ñukanchikta rukukuna rikukunaranchik. Chi riki ñukata pay kuway pasakta munayta riki. Mana tapushkakpi mana kukchaw paywas, mitsawan paybakta. Tapukpi kasna kuwawan riki. Kasna, chi tapukpiya kasnan kuwan yaytuma. Ña, ña. Kan ima ninki kachimanta? Kachi mangallpaga alli mashkara, nini, apacharana nishkawan ñukanchik chapuk anchik, shuk ruya man apacharana nishka ruya. Chi kay tukyaktaga chiwan chapushami awakpiga mana tukyak tukuwak ashkara ya. Chirayku ñinmi mana tukyak tukuchashkara nisha apacharanawan karakpi. Ña. Ña. Ña? Ña.